Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Азиз гьуьрматукван подписчикар, мигьманар, йишни каналын цӀахур йикӀбы санаб. Зы ворна Наоми Рамазанова. Къийна ши кӀыры гьелесын Джумъа дайийни шечӀбишилхъа. Джумъа дайий Сувагылни хивенчена. Мана кӀыливалийвалинчед шечӀбы ойкӀанна кар ыхьа. Джумъа дайийн шечӀбы Азербайджанни газетбишеехъа, журналбишеехъа ойкӀан ыхьа. Джумъа дайийн шечӀбы гыргыни социальни сетьбишее ад водунбы. Мани Джумъа дайийс кумаг гьаъинхьений китаб окӀанас мани шечӀбишин, геед югда ыхьадахьи. Джумъа дайий, хъадахъайид вуджее, шечӀбыд джунбы. Зыний ворна югна устад, гыргынкъукӀле ацӀа ыккан. Зыний ворна югна устад, гыргынкъукӀле ацӀа ыккан. Гьар каралхъа хылний гьийкар, гьуджооний гьаъад ацӀа ыккан. ЦӀаргаданий авуд йыгъбы, хьайнаний са авара, гьуджум меджер гьаъас аху, цӀабыларний хъеца ыккан. Дюнье гьаман дюнье йина. Перваний вупар карана. Футтедийбы чолбишее ад гьекӀванбыний гьецӀа ыккан. Са югъул хъызе хыме увгьийн сас къабыл хьана. Баркьбишеехъ ичӀин кар няъа де гьегекӀа кан. Низамий, гъу хайбишени гурултыле гьеч хъибайкьан. Миджаграва кафираашис яраб гьайни кӀацӀа кан. Дешуд супурд хъахъа дегье, хамде харабра ворычий. Дешуд супурд хъахъа дегье, хамде харабра ворычий. Богъум шабыр кыбишче, хъикӀаз ярабра ворычий. ЗакӀле хьигъуе цӀала гор, гьар нафасын учӀур хъаъас, шенкийни хиялбишее джур гьитӀур хавор ичий. Югда ацӀан, деш хукъайкас акьва ляшкар гьидееъид, нехурна зы мерункъусхъа аюгъу гор багорна ичий. Шавана зас якъуле хьы, вакӀле писын джуваб гьес, гъу дейхьени дешда кьиймат гьаъас къекӀвайке хор ичий. Хъера лавъу, хъера къейчӀе, пагъыр Низамий гимекӀа, ацӀан сабыра хъасыб деш, мед гьаъан гьор ичий.